Aytma d istma, ay imeẓẓyan d ixatarn, tiwtmin d irgzen, la yissun tetterḥab tmesmunt Umɣar, la yissun tetterḥab tadeggʷat-a, la tadeggʷat tdeggʷatin n umarir, ad ɣudant. Amɣar la awen-ittini la kun-ntsennim yan xef tewririn. Nedda-d tadeggʷat-a ḥma ad nesfugla s tmaziɣt d Imaziɣen. Ar awen-nettini ayyuz-nnun, ar ncekkar cigan winna yallin ifassen-nsen. Ḥma ad nesfugla, nesfugla s useggʷas amaynu amaziɣ 2973. Ar awen-nettini tamaziɣt tsul tra ad tuɣ afus g ufus. Ar awen-nettini seg tmazirt n Ẓayan, tamazirt n iɣbula, tamazirt n iyyesan, tamazirt n ixamen d umuzun. Ar asen-nettini kulli Imaziɣen mag llan, seg Ṭanja, Lgwira, berra n tmazirt, deg Dzayer, deg Mali, deg Nijir. Han tamaziɣt tsul tedder, issun as ɣad idir. Ar tcekkar l-idara n Abu Lqasim Zzayani, Ssi Faruqi, ar tcekkar kulli ṣṣaḥafi, Rebbi Meknas, n tḥaḍri lɣur xaṣṣa. الإخوة والأخوات، تحية لكم، كنشكركم على الحضور ديالنا. سنة أمازيغية مليئة بالأفراح والأمان، ونتمناها إن شاء الله أن تكون سنة ثلوج، سنة تسامح، ونقول لكم بالأمان وسنعيدها إن شاء الله، فتستمتعون معنا، واقبلوا بنا بهذه البساطة، وتحية لكم وشكرا للجميع.